Бизге, къардашлар, асгьабалар, уллу алимлер, динни тутгъан, шолар нечик юрюген, шоланы яшаву, шоларда болгъан, шолар да бизин йимик, сизин йимик адамлар, Аллагьу Таала яратгъан, Аллагьу Таала оланы сыйлы этген илму булан. Тек бизин йимик, сизин йимик адамлар, бизин йимик юрюйген, сёйлейген, ашайгъан, ятагъан, юхлайгъан, шолар динни нечик тутгъан буса, шолай бугюн бизге де къаст этмеге герекбиз. Яшавну ичинде бир-бир мисалларында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир керен бир адамны къолунда гёрген алтын юзюкню. Эргишиге шариатыбызда алтын юзюк такъмагъа гьарам бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам юзюгюн алып атды деп айта. «Сизин къайсыгъыз сюе, — деп айта, — къолуна яллайгъан жужумну алып салмагъа сюемисиз?» — деп айтып, юзюкню ташлады деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гетген заманда адамлар айтды деп айта: «Я, гьали бу юзюкню ал, — деп айта, — сен бир пайдаланарсан ону булан», — деп айта. «Сатсанг да, не зат этсенг де». О гиши айта: «Валлагьи, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ташлагъан затны мен алмасман», — деп айта, алмай деп айта. Мисал, уьлгю, нечик тутагъанны динни. О кюйде бир керен Гьамзат, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны агъасы да, Угьуд къазаватда оьлтюргенни билесиз. Оьлтюргенни эшитген заманда ону къызардашы Умму Сафия чавуп, о оьлтюрген деп айта Гьамзатны деп, чапды деп айта. Къатынгишини юреги бираз осал болагъангъа, бир адамыбыз дюньядан гетген, нечик гьалгъа тюшебиз, барыбыз да гёребиз. Шолай чапды деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къычырды деп айта: «Ал маръа, маръа, къатынгиши, къатынгиши, къоймагъыз». Бираз оьзюню уьстюне мысгъыллап, гьар ерин гесип, бираз бек эрши этген болгъан Гьамзатны. Олай дегенде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, бир асгьаба айтды деп айта, мен деп айта, чапдым деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан заманда токътатмагъа деп айтып. Етишип, алдына чыгъып, токъта деп айтып, айландым деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан буйрукъну, бу къатынгиши бираз къуватлы, мазаллы къатынгиши, тёшюме багъып теберип йыгъып йиберди деп айта, тай мени алдымдан деп айта. О заман йыгъылгъан кюйде айтдым деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сагъа токъта деп айта деп айтдым деп, шо заманда еринде токътап къалды деп айта. Тербенмей, дагъы абат алмай токътап къалды, Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп. Нечакъы авруву, юреги ачды буса. Пайхаммар алайгьиссалам айтды дегенде шо. Шо кюйде Али асгьаба Хайбар къазаватда болгъан, Али асгьаба къазаватны утмагъа Пайхаммар алайгьиссалам эртенинде байракъны берген, Али асгьабагъа айтгъан: «Ал байракъны да, юрю алгъа багъып, бурулма артгъа багъып», — деген. Бу бираз заман юрюген заманда бир сорав, динни бу къазават булан байлавлу болгъан бек агьамиятлы сорав чыкъгъан. Али асгьаба еринде токътады деп айта. Тек бурулуп, Пайхаммар алайгьиссаламгъа багъып бурулмай деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам бурулма деп айтагъан сёзню эсине гелип: «Я Расулаллагь, нечик болгъунча, не зат болгъунча къазават этейим?» — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссаламгъа сорады. Тек бурулуп къарамай деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам бурулма деп айта.